On bèl bonjou pou tout moun, an jòdi lendi 31 jwiyé 2023. Wi, dènyé jou a mwa jwiyé. Mé a pa dènyé jou a lèson niméwo 6 la, mistè a lévanjil-la. É an ti lendi-lasa, nou kay vwè mistè a lévanjil-la ki kaché nanni-nannan. Wi, mistè a lévanjil-la ki kaché nanni-nannan. É nou ka kontinyé, é piti a piti, nou ka woutyenn pasaj-la pou nou sa gadé an lèspri an nou. Mé wi, pasaj a Éfézyen 3, vèsé 20 é 21 la. Pa di mwen ou ja oubliyé sa. Annou woupran'y ansanm. Poulòs, pou sila ki pé fè, pa pisans-la ki ka aji andidan an nou, onlo pasé tou sa kè nou ka mandé, oben sa kè nou tini an lidé an nou, sé pou'y glwa-la adan légliz-la é adan Jézi Kris, pou tout sé jénérasyon-la, pou sé syèk tan-la pasé sé syèk tan-la, sé sa menm. Nou ka priyé. Papa, Papa, nou toujou adan mistè, mistè a lévanjil-la. Ban nou, pa Lèspri-la, dè pa rété atè, paskè nou bizwen konprann, paskè sa kapital pou nou dè konprann. Ban nou dè antré adan pozisyon é dè mèt nou a dispozisyon a Lèspri a'w, mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Nou ka koumansé lèson-la pa on kèsyon, é mwen anvi di an sans-lasa, a ki mistè-lasa kè yo mèt an men a lèspri a Pòl? Nou ka chèché répons-la dan Éfézyen 3, vèsé 1 a 6. Akòz dè sa, mwen, Pòl, èsklav a Kris pou zòt ki payen, si antouka zòt vin sav ki mannyè kè an ka pòté enfòmasyon-la pou zòt si gras a Bondyé ki ban mwen chaj-la dè ba zòt li, sé pa révélasyon k'an vin konnèt mistè-la, mistè-la k'an vin ékri dé ou twa mo si'y. Lè ou vwè zòt ké li'y, zòt ké pé tini on lidé dè entélijans-la k'an tini dè mistè a Kris. I pa twouvé'y manifèsté pou sé gason a sé nonm-la adan sé lézòt jénérasyon-la, kon i twouvé'y révélé konyéla pa Lèspri pou sé disip-la ki sen é sé pwofèt a Kris la. Mistè-lasa, sé kè sé payen-la, yo ka pawtajé menm éritaj-la, yo ka fòmé on menm kò, é yo ka pran pa a menm pwomès-la an Jézi Kris pa lévanjil-la. An prèmyé, monchè, sa kè Pòl maké adan prèmyé pati a lèt-lasa, sé èspésyalman pou sila ki ka kwè la ki pa té Jwif la, ki té ka twouvé yo a Éfèz, mé adan dé kaz ki té ka sèvi dè légliz. Éfézyen 3, vèsé 1. An dé, Pòl ka di kè i an chaj dè pòté on biten ki sé gras a Bondyé, ki ba'y li jistèman pou ba sila ki ka kwè la ki pa té Jwif la. É i ka byen di pou zòt, adan Éfézyen 3, vèsé 2 la. Sa kè i an chaj lasa, ministè a gras-la, sé konsa o kè Pòl ka palé dè manda-la kè yo ba'y la, préché lévanjil-la, gras a Bondyé, é pou sila ki pa Jwif la. Ou pé li sa dan Éfézyen 3 la, vèsé 7 é 8 la, sé lè ou vwè i ka di kè i twouvé'y minis dapré don a gras a Bondyé, kè i trapé adan tout éfikasité a pwisans a'y, pwisans a Bondyé, en. É wi, li ki sé pli piti adan sé sen-la, i trapé gras-lasa pou bay lavwa pou sé payen-la, sé richès-la kè nou pé pa konprann la dè Kris. Wi, sé richès-lasa ki ka dépasé nou. An twa, Pòl ka di i twouvé on révélasyon, i trapé on révélasyon a on mistè. Biten kè i ja di adan lèt a'y la, en. Ou pé vwè sa adan Éfézyen 1, vèsé 9 é 10 la, Éfézyen 2, vèsé 11 jis vèsé 22 la. É a pa dòt kè mistè a Kris. Éfézyen 3, vèsé 3 é vèsé 4 la. Kouté sa byen, Pòl vé pa kè yo pran'y pou sila ki swadizan kréyé lévanjil-la, mé i ka di sa kantmenm kè ministè-lasa pou bay lavwa si'y, i risivwè'y dè Bondyé. An kat, Pòl ka di kè i a pa li tousèl ki ja risivwè on révélasyon ki ja byen fè chimen a'y si mistè la sa, paskè Lèspri la ja osi révélé pou sé sen apòt la é sé pwofèt la. Wi, sé disip la é sé pwofèt a Kris la. É sa, mézanmi, a on mannyè ki ka dépasé révélasyon a plan a Bondyé la pou sé jénérasyon la ki ja pasé la. Éfézyen 3, vèsé 5. É mé lè ou vwè i ka palé dè pwofèt, i ni gran chans kè i vé di kè sé séla ki té tini don a pwofési la, adan sé prèmyé légliz la ki té adan sé kaz la. Sé byen plis dè sa kè i tini lidé ki sé pwofèt la a Tèstaman pasé la. Mistè la sa ki té avan sa kaché, nou pé di konyéla, kè nou pé di dè'y kè sé on sikré ki révélé. É monchè, pou fin, mi sa kè i ka di kè nou pé li adan Éfézyen 3 vèsé 6. Mistè la sa, sé kè sé payen la, yo ka pawtajé menm éritaj la, yo sé on menm kò, é yo ka pran pa a menm pwomès la an Jézi Kris, gras a bon nouvèl la. É bon nouvèl la, nou pé ranplasé'y pa lévanjil la, paskè sé sa lévanjil la, sé bon nouvèl la. É monchè, nou ka vwè kè Pòl i tini on pasyon pou lévanjil la. Pi plis, lè ou vwè i ka palé adan légliz la, la ou vwè sa ki jwif é sa ki pa jwif, yo ansanm. Sé dé gwoup la sa, yo divini baz la a nouvo kominoté a Bondyé la, nouvo jan dè imanité, légliz. Ou pé li sa dan Éfézyen 2 vèsé 14 a 16 la. É wi, paskè sé lapè an nou, an ka sonjé sa, li ki fè sé kè sé dé la yo fè on sèl, é ki jété atè masonn a séparasyon la, rayisman la. É wi, èvè lé dé i fè on nonm nouvo, é lapè la pran plas a'y, paskè i anéyantizé tousa adan chè a'y. É wi, sé dé gwoup la sa, konyéla nou pé di kè yo transfòmé, yo chanjé. Lènmi kè yo té yé, yo tout konyéla yo ni dwa a menm pa la, paskè yo érityé. Yo aksèpté, monchè, yo entégré adan on sèl kò, sé kò a Kris la, é yo ka patisipé konyéla adan pwomès la a lévanjil la. Éfézyen 3 la, vèsé 6 la. Èskè mwen pa tini? Èskè zòt pa tini? Èskè nou pa tini dé pafwa dé konpòtasyon? La ou vwè kè ou ka jwé, nou té di, an mannyè fin, wi, an finès, monchè, ki kay kont prensip la sa kè fo pa nou mèt pon moun akoté, sa kè nou ka aprann adan lévanjil la. Ki mannyè pou kè sa pa rivé nou ankò? Ki mannyè pou nou fè? É la, fo nou sa rikonnèt nou tout nou adan sa, nou tout nou konsèné pa kèsyon la sa. Wi, sé dé biten kè mwen ja viv, dé moun ki ka pran plézi a pozé kèsyon pyèj pou vwè si ou pa tonbé adan'y. Mé Bondyé bon, Bondyé ka ban nou kout limyè la, limyè a vérité la. Nou ka bout konsa pou lèson la, nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil, limyè a'w kléré nou, é sé té byen on klawté divin pou on pwòpté a lèspri, pou kè flanm a Jézi Kris rèsté an nou. Mèsi anpil pou tout séla ki kouté é tann, séla osi kè ou fè yo tousé la, an tousé pou dégajé lèstomak la dè tout mové rim. Wi, mové rim a lènmi la. Pawòl a'w kapab fè nou kraché'y. Mèsi dè tchenbé nou adan bra a'w é fè nou lèson la. Mwen priyé an non a gason a'w. Sé sa menm.